አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ ቃልየ። ለደመና ሰማይ ኤልያስ አስተሐየጾ እንዘ ዲበ ሰማይ ስሑብ ነጠብጣበ ከዊን ሰማዕተ አቂሮ እምነ ውቅያኖስ አብ። ቅኔ ያሬድ ያንዱን ዛር ስሰማ ተነሳብኝ ዛሬ። ቅኔ ያሬድ ያንዱን ዛር ስሰማ ተነሳብኝ ዛሬ። ሊያንገሸግሸኝም ጀመር አንስቶ ከተቀመጥኩበት ወንበሬ። ለደመና ሰማይ ኤልያስ አስተሐየጾ እንዘ ዲበ ሰማይ ስሑብ ነጠብጣበ ከዊን ሰማዕተ አቂሮ እምነ ውቅያኖስ አብ። በዚህ ሰሞን የምትወጣ መጽሐፍ አለች፣ እንድትገዙ ማሳሰቢያ። ለዚያ አንድ ቅኔ ጉባኤ ቃና። ገይሶተ ፍኖት ነዋኅ ዘታነግሁ ለቤተ ያሬድ አርዳኡ። ገይሶተ ፍኖት ነዋኅ ዘታነግሁ ለቤተ ያሬድ አርዳኡ። ንቅወተ ዶርሆ ትባላለች። ገይሶተ ፍኖት ነዋኅ፣ ገይሶተ ፍኖት ነዋኅ ዘታነግሁ ለቤተ ያሬድ አርዳኡ። እሱ ነው፣ እሱ ነው፣ አግኝታችሁታል። ገይሶተ ፍኖት ነዋኅ ዘታነግሁ ለቤተ ያሬድ አርዳኡ፣ እምኢያእምሮ ለኑኄም ድቃሳ በንቅወተ ዶርሆ ተንሥኡ። ውስተ ልበ ክርስቶስ፣ ክርስቶስ ሀኬተ ይሁዳ ኢትውዲ። ውስተ ልበ ክርስቶስ፣ ክርስቶስ ሀኬተ ይሁዳ ኢትውዲ፣ እስመ ደብር ዘተዐርጋሁ ሀለወከ ዓዲ። እመ ረድአ ኤልያስ አንተ አንተኬ ወእመ አንተ ነጋዲ። ውስተ ልበ ክርስቶስ፣ ክርስቶስ ሀኬተ ይሁዳ ኢትውዲ፣ እስመ ደብር ዘተዐርጋሁ ሀለወከ ዓዲ። እመ ረድአ ኤልያስ አንተ አንተኬ ወእመ አንተ ነጋዲ። እግዝእትነ ቅድመ መናፍቃን ለጽዮን አቅሳሳ ድልዋነ ሀኬት ኵነኔ። ሰማዕተ ንኩን አኀወ ጸጋ በእንተ ኵርጓኔ እግዝእትነ ቅድመ መናፍቃን ለጽዮን አቅሳሳ ድልዋነ ሀኬት ኵነኔ። ጥሩ ነው። ሰማዕተ ንኩን አኀወ ጸጋ በእንተ ኵርጓኔ እግዝእትነ ቅድመ መናፍቃን ለጽዮን አቅሳሳ ድልዋነ ሀኬት ኵነኔ፣ ወናዕብያ ለእግዝእትነ ማርያም ኵርጓኔ። ከመ ተናበበ ዘንተ ዕበያ ስምዐ መንፈስ ቅዱስ ከዋኔ ዘእንበለ ኀፍረት ወኢምናኔ መጋቤ አእላፍ ዮሐንስ በበምጣኔ ወጸሐፈ አብሮኮሮስ ቅኔ። ሰማዕተ ንኩን አኀወ ጸጋ በእንተ ኵርጓኔ እግዝእትነ ቅድመ መናፍቃን ለጽዮን አቅሳሳ ድልዋነ ሀኬት ኵነኔ፣ ወናዕብያ ለእግዝእትነ ማርያም ኵርጓኔ። ከመ ተናበበ ዘንተ ዕበያ ስምዐ መንፈስ ቅዱስ ከዋኔ ዘእንበለ ኀፍረት ወኢምናኔ መጋቤ አእላፍ ዮሐንስ በበምጣኔ ወጸሐፈ አብሮኮሮስ ቅኔ። ለእለ ጰራቅሊጦስ ንጹሓን፣ ለእለ ጰራቅሊጦስ ንጹሓን፣ ለእለ ጰራቅሊጦስ ንጹሓን፣ ለእለ ጰራቅሊጦስ ንጹሓን ማኅደረ ጉባኤ ሥጋከ ዘእደዊከ ሠዋዒ እመ በንጽሕና ይትዌከፍዎ። ለእለ ጰራቅሊጦስ ንጹሓን ማኅደረ ጉባኤ ሥጋከ ዘእደዊከ ሠዋዒ እመ በንጽሕና ይትዌከፍዎ እሳት ማሕየዊ ወእሳት በላዒ ለዐማፅያን ዘጽዮን ዘንጽሐ ልቡና ኢያስተርኢ፣ ወእንተ የሐይክ ዘንተ ዘከመ እፎኢ። መጋቤ አእላፍ ክርስቶስ ወልደ ባሕርየ ያሬድ አብ ዘሊቀ ካህናት ሠራዒ፣ ወእንተ የሐይክ ዘንተ ዘከመ እፎኢ። እግዚአብሔር ቅዱስ ከመ ያጽንዓሃ ለኪዳነ አብርሃም ኄር ግዝረተ ሊቃውንት አማዕቅቦ በይነ ህላዌሃ ለዳቤር እምቍልፈተ ጌጋይ ወሀቦ ለዐርኩ አብርሃም ዘተአመነ። ሞክሩ። እግዚአብሔር ቅዱስ ከመ ያጽንዓሃ ለኪዳነ አብርሃም ኄር ግዝረተ ሊቃውንት አማዕቅቦ በይነ ህላዌሃ ለዳቤር እምቍልፈተ ጌጋይ ወሀቦ ለዐርኩ አብርሃም ዘተአመነ። ወኮነቶ ማዕተበ ጽድቁ ይእቲ ተከስቦ ነው እንጂ። ወኮነቶ ማዕተበ ጽድቁ ይእቲ ተከስቦ። ለአብርሃም ተኄራዊ ዘእግዚአብሔር ቅዱስ ጽንዐ ሃይማኖቱ አስተዓጸቦ። አብርሃምሂ ዘእግዚእነ መጋቤ አእላፍ ዐተቦ። አብርሃምሂ ዘእግዚእነ መጋቤ አእላፍ ዐተቦ። ሕገ ሃይማኖቱ አስተጻንዐ ወለጽድቁኒ አመክዐቦ። ወኑፋቄ ካህናት ዘጽዮን ውስተ ልበ አብርሃም አልቦ። ለይስሐቅ ኄርውና በገቢረ መሥዋዕት እስመ አቅረቦ። እግዚአብሔር ቅዱስ ከመ ያጽንዓሃ ለኪዳነ አብርሃም ኄር ግዝረተ ሊቃውንት አማዕቀቦ። በይነ ህላዌሃ ለዳቤር እምቍልፈተ ጌጋይ ወሀቦ። ለዐርኩ አብርሃም ዘተአመነ ወኮነቶ ማዕተበ ጽድቁ ይእቲ ተከስቦ። ለአብርሃም ተኄራዊ ዘእግዚአብሔር ቅዱስ ጽንዐ ሃይማኖቱ አስተዓጸቦ። አብርሃምሂ ዘእግዚእነ መጋቤ አእላፍ ዐተቦ። ሕገ ሃይማኖቱ አስተጻንዐ ወለጽድቁኒ አመክዐቦ። ወኑፋቄ ካህናት ዘጽዮን ውስተ ልበ አብርሃም አልቦ። ለይስሐቅ ኄርውና በገቢረ መሥዋዕት እስመ አቅረቦ። አመ አመ ዕፄ ዘባሶር ወመቅበርተ ሥጋ እስራኤላውያን አምለኩ አማልክተ ግብት ዘበሑጻጼ። አመ አመ ዕፄ ዘባሶር ወመቅበርተ ሥጋ እስራኤላውያን አምለኩ አማልክተ ግብት ዘበሑጻጼ። አማልክተ ግብት ዘበሑጻጼ። ወአመ ድርገታተ ረስዑ ፈጣሪሆሙ ገሣጼ። ወአመ ድርገታተ ረስዑ ፈጣሪሆሙ ገሣጼ። ይቤሎ እግዚእ ለምልክአም ኅድገኒ ከመ እጥስዮሙ ለመቅበርት ወዕፄ። ወአመ አስተብቍዐ ይቤላሁ፣ ወአመ አስተብቍዐ ይቤላሁ፣ ወአመ አስተብቍዐ ይቤላሁ ወሪደከ ኰንን ዘእንበለ ትትራኅራኅ ለግሣጼ። ወአመ አስተብቍዐ ይቤላሁ ወሪደከ ኰንን ዘእንበለ ትትራኅራኅ ለግሣጼ። ምልክአምሂ በዘገብራሁ ዘአዕይንቲሁ ሕዋጼ። እምቅድመ ኢያሱ ለእመ ኮነ ኪያሁ አስተሐያጼ። ወለእመ ልቡ ይከውን መልዕልቴሆሙ ረሃጼ። ጽላተ ምልክአም ክልኤሆን ሰበረ በድንጋጼ። ጽላተ ምልክአም ክልኤሆን ሰበረ በድንጋጼ። አመ አመ ዕፄ ዘባሶር ወመቅበርተ ሥጋ እስራኤላውያን አምለኩ አማልክተ ግብት ዘበሑጻጼ። ወአመ ድርገታተ ረስዑ ፈጣሪሆሙ ገሣጼ። ወአመ ድርገታተ ገብሩ ዘደቀ ቃየል ዕማፄ። ወአመ ድርገታተ ገብሩ ዘደቀ ቃየል ዕማፄ። ይቤሎ እግዚእ ለምልክአም ኅድገኒ ከመ እጥስዮሙ ለመቅበርት ወዕፄ። ወአመ አስተብቍዐ ይቤላሁ ወሪደከ ኰንን ዘእንበለ ትትራኅራኅ ለግሣጼ። ሙሴሂ በዘገብራሁ ዘአዕይንቲሁ ሕዋጼ። እምቅድመ ኢያሱ ለእመ ኮነ ኪያሁ አስተሐያጼ። ወለእመ ልቡ ይከውን መልዕልቴሆሙ ረሃጼ። ጽላተ ምልክአም ክልኤሆን ሰበረ በድንጋጼ። ቃልየ አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ። ቃልየ አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ። መነኮሳውያን አበው ወአበዊየ አቅሳስ፣ መነኮሳውያን አበው ወአበዊነ አቅሳስ ይብጽሐነ ዘመስቀልክሙ ቡራኬ ቅዱስ። ይብጽሐነ ዘመስቀልክሙ ቡራኬ ቅዱስ። ጉባኤ ወለደት ወኢወለደት ጉባኤ፣ ጉባኤ ወለደት ወኢወለደት ጉባኤ እምነ ምስጢር ቅዱስ ወእምድንቃዊ መዋኤ። ጉባኤ ወለደት ወኢወለደት ጉባኤ፣ ጉባኤ ወለደት ወኢወለደት ጉባኤ ምስጢር ቅዱስ ወእምድንቃዊ መዋኤ። አንላቀቃትም ምንም ሁሉን ያሰብነውን ሳይሳካ፣ አንላቀቃትም ምንም ያሰብነውን ሁሉ ሳይሳካ፣ ቢመሽም ከኛ ጋር ስላለ ቅኔ ያሬድ ዋካ። ቢመሽም ከኛ ጋር ስላለ ቅኔ ያሬድ ዋካ። ቤተ ክርስቲያን እምነ ሰላም አርጊ፣ እምነ ሰላም አርጊ፣ እምነ እለ ቀዳሚ ወለድኪ፣ ሰላም አርጊ፣ እምነ እለ ቀዳሚ ወለድኪ፣ ሰላም አርጊ፣ እምነ እለ ቀዳሚ ወለድኪ፣ አበው አቅሳስ ውሉደ ሥጋኪ ኀበ አይ ኬዱኪ፣ አቅሳስ ውሉደ ሥጋኪ ኀበ አይ ኬዱኪ፣ አምጣነ ኢሀሎ፣ አምጣነ ኢሀሎ መኑመ እምእሉ እንተ ይጼውዕ ስመኪ። አእኑስ መፍትው ይትቃሐዋሁ ለወልድ፣ ይትቃሐዋሁ ለወልድ። አእኑስ መፍትው ይትቃሐዋሁ ለወልድ፣ ፍጥረቶን ምስለ ፍጥረትነ አኮኑ ዋሕድ። አምጣነ ለዕደው፣ አምጣነ ለዕደው ክመ ከሣቲ ምስጢረ ዘታቦር። አእኑስ መፍትው ይትቃሐዋሁ ለወልድ፣ አእኑስ መፍትው ይትቃሐዋሁ ለወልድ፣ ፍጥረቶን ምስለ ፍጥረትነ አኮኑ ዋሕድ። አምጣነ ለአበው፣ አምጣነ ለዕደው ክመ ከሣቲ ምስጢረ ዘታቦር ዐውድ። ይፈውሳት እንጂ በላይ ለኢትዮጵያ እህቴ፣ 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 አልቻለም እርር ኩምትር ብሎ፣ እርር ኩምትር ብሎ ስለሷ አንጀቴ። አልቻለም እርር ኩምትር ብሎ ስለሷ አንጀቴ። የአራት ኪሎ ድንጊያ ስርዓት ታላቁ ጥሏታልና ከፊቴ። የአራት ኪሎ ድንጊያ ስርዓት ታላቁ ጥሏታልና ከፊቴ። ዲያቆን ዮሐንስ፣ ዲያቆን ዮሐንስ ወያዕቆብ ጴጥሮስ፣ ዲያቆናተ ዐባይ ደብረ ታቦር፣ ዲያቆን ዮሐንስ ወያዕቆብ ጴጥሮስ፣ ዲያቆናተ ዐባይ ደብረ ታቦር፣ ውስተ ደብረ ታቦር ቤቴል ለዘነጸርዎ በምስጢር፣ ውስተ ደብረ ታቦር ዳቤር ለዘነጸርዎ በምስጢር፣ ይእዜ አእመሩ፣ ይእዜ አእመሩ ከመ ኢለመኑ ይንግሩ፣ ከመ ለኢመኑ ይንግሩ፣ እምአፈ ቀሲስ፣ እምአፈ ቀሲስ ክቡር፣ እምቀሲሰ ልዕልና ወክብር። ምልክዓም ወኤልያስ፣ ምልክዓም ወኤልያስ ክርስቶስሃ ውርዝወ እመ ዐገቱ ዐጊተ እስመ ርእዩ ከመ ተቈጥዐ ወኮነ እሳተ። ኀቤሁ ኢቀርቡ፣ ኀቤሁ ኢቀርቡ ወአምልዑ ድኅሪተ፣ ምንተኒ ንዋየ፣ ምንተኒ ንዋየ፣ ምንተኒ ንዋየ ነጽሮ ዘብህተ፣ ነጽሮ ዘብህተ ኢይሰዱ ዘዮሐንስ ቤተ። ምልክዓም ወኤልያስ ክርስቶስሃ፣ ክርስቶስሃ ውርዝወ እመ ዐገቱ ዐጊተ፣ እመ ዐገቱ ፈያተ፣ እመ ዐገቱ ዐጊተ እስመ ርእዩ ከመ ተቈጥዐ ወኮነ እሳተ ኀቤሁ ኢቀርቡ ወአምልዑ ድኅሪተ፣ ምንተኒ ንዋየ፣ ምንተኒ ንዋየ፣ ምንተኒ ንዋየ ነጽሮ ዘብህተ ኢይሰዱ ዘዮሐንስ ቤተ፣ ዘኤልያስ ቤተ። ደብረ ታቦር ትዕይንቶሙ፣ ደብረ ታቦር ትዕይንቶሙ ለዮሐንስ ጴጥሮስ ወያዕቆብ። ደብረ ታቦር ትዕይንቶሙ ለዮሐንስ ጴጥሮስ ወያዕቆብ ውስተ ደብረ ታቦር፣ ውስተ ትዕይንቶሙ ታቦር እንዘቦ በነጽሮ እግዚእ ሱላሜ ተገልበበት ቅድመ ታስተርኢ ብእሴ ቀዋሜ፣ ተገልበበት ቅድመ ታስተርኢ ብእሴ ቀዋሜ። አምጣነ ላዕሌሃ ወረደ ግርማዊ፣ አምጣነ ላዕሌሃ ወረደ ግርማዊ ዝናመ አማኑኤል ጊሜ እምነ አርያም፣ እምነ አርያም እግዚአ ሮሜ። ይበል። ደብረ ታቦር ትዕይንቶሙ ለዮሐንስ ጴጥሮስ ወያዕቆብ ውስተ ትዕይንቶሙ ታቦር እንዘቦ በነጽሮ እግዚእ ሱላሜ ተገልበበት ቅድመ ታስተርኢ ብእሴ ቀዋሜ፣ አምጣነ ላዕሌሃ ወረደ፣ አምጣነ ላዕሌሃ ወረደ ግርማዊ ዝናመ አማኑኤል ጊሜ እምነ አርያም፣ እምነ አርያም እግዚአ ሮሜ። ወበሠርቀ ሌሊት ደቀሱ ሕዝበ ሰሎሜ እንዘ ዓዲ ዘሌሊት አሜ። እንዘ ዓዲ ዘሌሊት አሜ። ዮሐንስ፣ ጴጥሮስ ወያዕቆብ፣ ዮሐንስ፣ ጴጥሮስ ወያዕቆብ፣ ዮሐንስ፣ ጴጥሮስ ወያዕቆብ። ዮሐንስ፣ ጴጥሮስ ወያዕቆብ ሠራዊተ ሴሎ መፍትው እመ ላዕለ ምድር ወድቁ፣ እመ ላዕለ መሬት ወድቁ። ዮሐንስ፣ ጴጥሮስ ወያዕቆብ ሠራዊተ ሴሎ መፍትው እመ ላዕለ መሬት ወድቁ። አምጣነ ግርማዊት አየረ ጊሜ፣ አምጣነ ግርማዊት አየረ ጊሜ ትትመያየጥ ላዕለ መካኖሙ፣ ላዕለ መካኖሙ ዘእሉ ረፈቁ ነሢአ ፍርሃተ፣ ጽዒና ፍርሃተ፣ ጽዒና ፍርሃተ ናይከ አዶንያስ ወአዕጹቁ፣ ጽዒና ፍርሃተ ናይከ አዶንያስ ወአዕጹቁ ዘእምነ ረዓድ ኩሎሙ እስከነ አልጸቁ ለመዊተ ንዋም ዘጴጥሮስ ወዘዮሐንስ ድብዲቁ ዘእምነ ረዓድ ኩሎሙ እስከነ አልጸቁ። ዮሐንስ፣ ጴጥሮስ ወያዕቆብ ሠራዊተ ሴሎ መፍትው እመ ላዕለ መሬት ወድቁ አምጣነ ግርማዊት አየረ ጊሜ፣ አምጣነ ግርማዊት አየረ ጊሜ፣ አምጣነ ግርማዊት አየረ ጊሜ ትትመያየጥ ላዕለ መካኖሙ፣ ላዕለ መካኖሙ ዘእሉ ረፈቁ ጽዒና ፍርሃተ፣ ጽዒና ፍርሃተ፣ ጽዒና ፍርሃተ ናይከ አዶንያስ ወአዕጹቁ፣ ናይከ አዶንያስ ወአዕጹቁ። ወእምነ ረዓድ፣ ዘእምነ ረዓድ ኩሎሙ እስከነ አልጸቁ ለመዊተ ንዋም ዘጴጥሮስ ወዘዮሐንስ ደብዲቁ ወእምነ ረዓድ ኩሎሙ እስከነ አልጸቁ። አበወ እብራስዲ አውያን እለ ትነብሩ፣ አውያነ እብራስዲ አበው እለ ትነብሩ ውሳጤ ትዕይንት ልምላሜ ምህላወ አቁጽልት፣ ምህላወ አቁጽልት አዩኑስ። አውያነ እብራስዲ አበው፣ አበወ እብራስዲ አውያን እለ ትነብሩ፣ እለ ትነብሩ ውሳጤ ትዕይንት ልምላሜ፣ ውሳጤ ትዕይንት ልምላሜ ምንባረ አቁጽልት አዩኑስ እንዘ ትዘለፉ ዘልፈ በአፈ ዝናማት አልባስ ይኄይሰክሙ ክቡራነ፣ ክቡራነ እመ ትነብሩ በገዳም ይቡስ፣ ክቡራነ እመ ትነብሩ በገዳም ይቡስ። ዘእንበለ ይትርፍ እንተ ጽሕመ፣ ዘእንበለ ይትርፍ እንተ ጽሕመ፣ ዘእንበለ ይትርፍ እንተ ጽሕመ ጳጳስ ሰኪኖን አምጣነ ሰኪኖን መነኮስ፣ አምጣነ ሰኪኖን መነኮስ። ዕቀቡሂ ወተኖለዉ፣ ዕቀቡሂ ወተኖለዉ አባግዒሁ ክርስቶስ፣ ዕቀቡሂ ወተኖለዉ አባግዒሁ ክርስቶስ። እንተ አማኅፀነ በወንጌሉ እግዚአብሔር ኤጲስቆጶስ፣ እንተ አማኅፀነ በወንጌሉ፣ ከመ አማኅፀነ፣ እንተ አማኅፀነ በወንጌሉ እግዚአብሔር ኤጲስቆጶስ፣ እግዚአብሔር ኤጲስቆጶስ። እግዚአብሔር ኤጲስቆጶስ ለለ ትዜከሩ ዘልፈ በልብክሙ ቅዱስ፣ በልብክሙ ቅዱስ፣ በልብክሙ፣ ለለ ትዜከሩ ዘልፈ በልብክሙ ቅዱስ፣ በልብክሙ ቅዱስ እምነ አዝእብት መናፍቃን ወእምነ ተኩላት ዘንስጥሮስ። እምነ አዝእብት መናፍቃን ወእምነ ተኩላት ዘንስጥሮስ። እሺ። ዘሥልጣነ ኬፋ ብክሙ። ይበል ነው። ዘሥልጣነ ኬፋ ብክሙ ኅሩያነ ቤቴል አቅሳስ፣ ኅሩያነ ቤቴል አቅሳስ እምነ አዝእብት መናፍቃን ወእምነ ተኩላት ዘንስጥሮስ። አበወ እብራስዲ አውያን እለ ትነብሩ፣ አበወ እብራስዲ አውያን እለ ትነብሩ፣ አበወ እብራስዲ አውያን እለ ትነብሩ፣ አበወ እብራስዲ አውያን እለ ትነብሩ ውሳጤ ትዕይንት ልምላሜ ምህላወ አቁጽልት አዩኑስ እንዘ ትዜለፉ ዘልፈ በአፈ ዝናማት አልባስ ይኄይሰክሙ ክቡራነ፣ ክቡራነ እመ ትነብሩ በገዳም ይቡስ ዘእንበለ ይትርፍ እንተ ጽሕመ፣ ዘእንበለ ይትርፍ እንተ ጽሕመ መነኮስ ሰኪኖን አምጣነ ሰኪኖን፣ ማን ነው? ጳጳስ ሰኪኖን አምጣነ ሰኪኖን፣ አምጣነ ሰኪኖን መነኮስ። ዕቀቡሂ ወተኖለዉ አባግዒሁ ክርስቶስ፣ አባግዒሁ ክርስቶስ። እንተ አማኅፀነ በወንጌሉ እግዚአብሔር ኤጲስቆጶስ፣ እግዚአብሔር ኤጲስቆጶስ። እግዚአብሔር ኤጲስቆጶስ። እንተ አማኅፀነ በወንጌሉ እግዚአብሔር ኤጲስቆጶስ ለለ ትዜከሩ ዘልፈ በልብክሙ ቅዱስ እምነ አዝእብት መናፍቃን ወእምነ ተኩላት ዘንስጥሮስ። ዘስልጣነ ኬፋ ብክሙ ኄራነ ቤቴል አቅሳስ እምነ አዝእብት መናፍቃን ወእምነ ተኩላት ዘንስጥሮስ። ቃለ ሕይወት። ቅኔ ያሬድ ያንዱን ዛር ስሰማ ተነሳብኝ ዛሬ። ቅኔ ያሬድ ያንዱን ዛር ስሰማ ተነሳብኝ ዛሬ፣ ሊያንገሸግሸኝም ጀመር አንስቶ ከተቀመጥኩበት ወንበሬ። ሊያንገሸግሸኝም ጀመር አንስቶ ከተቀመጥኩበት ወንበሬ። ምነው በለቀቀኝ ዛሬስ ድሮ ጀምሮ የሚያሰቃየኝ ኀፍረቴ። ምነው በለቀቀኝ ዛሬስ ድሮ ጀምሮ የሚያሰቃየኝ ኀፍረቴ። ድንግጥ እንዳልል ምንም ስትመጣ ጉባኤ ቃና አማቴ። በለውማ አንተ። ድንግጥ እንዳልል ምንም ስትመጣ ጉባኤ ቃና አማቴ። ቃልየ አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራህየ። እግዝእተ ቤተ ያሬድ ብኪ ተመስረተ እንተ ኩልነ ህላዌ። እግዝእተ ቤተ ያሬድ ብኪ ተመስረተ እንተ ኩልነ ህላዌ፣ እስመ በጸሎትኪ ጎየ ተኒኖ ተጻራሪነ ድንቃዌ። እስመ በጸሎትኪ ጎየ ተኒኖ ተጻራሪነ ድንቃዌ። መኑ የሐውር እምይእዜሰ በኢያእምሮ ለይወን እግሩ። መኑ የሐውር እምይእዜሰ በኢያእምሮ ለይወን እግሩ። ሰረገላ ቅኔ ዘያሬድ መጥበቢ እስመ ጠበብተ ያሬድ ገብሩ። በለውማ። ሰረገላ ቅኔ ዘያሬድ መጥበቢ እስመ ጠበብተ ያሬድ ገብሩ። ሙሴ ወጴጥሮስ ኢትናፍቁ በመለኮቱ እግዚአ። ሙሴ ወጴጥሮስ ኢትናፍቁ በመለኮቱ እግዚአ፣ እስመ ኢይሰምር ክመ ፈጣሪ በመለኮቱ ዘቦአ። እስመ ኢይሰምር ክመ ፈጣሪ በመለኮቱ ዘቦአ። ለቤተ ጉባኤ ዘያሬድ ኢትዮጵያ፣ ለቤተ ጉባኤ ዘያሬድ ኢትዮጵያ ንዋያቲሃ ኮንዋ ሊቃውንተ ጎጃም ወጎንደር ወወሎ ወምድረ ሸዋ። በለውማ አንተ። ለቤተ ጉባኤ ዘያሬድ ኢትዮጵያ ንዋያቲሃ ኮንዋ ሊቃውንተ ጎጃም ወጎንደር ወወሎ ወምድረ ሸዋ። አማርኛ ቅኔን መዓት ሳላወርድ አልቀርም ዛሬ፣ የማከብረውን ግዕዝ በዓለ ገብርኤል ሽሬ፣ የማከብረውን ግዕዝ በዓለ ገብርኤል ሽሬ። ረድአ ቤተ ያሬድ ሣዕር ሐመልማላዊ ወቤተ ያሬድ ገዳም፣ እስመ ቅኔ ያሬድ ከርም መቁረሪ ወወልደ ያሬድ ዝናም። ከርም መቁረሪ ወወልደ ያሬድ ዝናም። ለጠሊ ዮሐንስ ወለያዕቆብ ዳቤላ፣ ለጠሊ ዮሐንስ ወለያዕቆብ ዳቤላ መሰጥዎሙ ለእለ አንፈርዐጸ መለኮት ተኩላ በመልዕልቲሃ ለደብር ዘጊሜ በአምሳለ ጢስ ከለላ፣ በመልዕልቲሃ ለደብር ዘጊሜ በአምሳለ ጢስ ከለላ። አዲሱ አማቻችን ድንገት ወደ ቤታችን ሲመጣ፣ አዲሱ አማቻችን ድንገት ወደ ቤታችን ሲመጣ ይወርዳል እየተቆረጠ ቅኔ ያሬድ ቋንጣ። ቤተ ቅዱስ ያሬድ እናት ታታዬ እንድታዘጋጀው አጣፍጣ። በለውማ። ቤተ ቅዱስ ያሬድ እናት ታታዬ እንድታዘጋጀው አጣፍጣ። በአንጻረ ጎጃም ዘመጽአ ማያተ ያሬድ ሐዚሎ፣ በአንጻረ ጎጃም ዘመጽአ ማያተ ያሬድ ሐዚሎ፣ ቅኔ ያሬድ ዝናመ ደመና አንቀልቀለ ኩሎ። ወአጽገባሆን ለጎንደር ወወሎ፣ ወአጽገባሆን ለጎንደር ወሸዋ ወለሳልሲቶን ወሎ። በለውማ። ወለሳልሲቶን ወሎ፣ ወለሳልሲቶን ወሎ። ለእግዚአብሔር ምድር በምልአ። የመጣሁትን ከዘንዘልማ ከአቡነ ሐራ ገዳም ጠገብ ለቀን ሥራ ምስጢር ገስግሼ፣ የመጣሁትን ከዘንዘልማ ከአቡነ ሐራ ገዳም ጠገብ ለቀን ሥራ ምስጢር ገስግሼ ቅጠረኝ ሕንጻህ ያላለቀ ቅኔ ያሬድ ጋሼ፣ እሰራለሁና በደንብ፣ እሰራለሁና በደንብ የረሃቡን ድካም ታግሼ። በለውማ። እንዳልሄድም እንኳን ድንገት ተመልሼ መመለሻ የለኝም ከኪሴ። በለውማ አንተ። እንዳልሄድም እንኳን ድንገት ተመልሼ መመለሻ የለኝም ከኪሴ። በለውማ። ገባሬ ምድረ ያሬድ፣ ገባሬ ምድረ ያሬድ ትሬስዮ፣ ገባሬ ምድረ ያሬድ፣ ፈጣሬ ምድረ ያሬድ ትሬስዮ ለመጋቤ አእላፍ ልብየ ለውስተ ልቡና ህምምታ፣ ፈጣሬ ምድረ ያሬድ ትሬስዮ ለመጋቤ አእላፍ ልብየ ለውስተ ልቡና ህምምታ ለይእቲ አምጣነ አትረፋ ወኮነ ህይወታ ወበወልደ ያሬድ ተርፈ ከዊኖተ ይእቲ ማውታ። ወበው ከዊኖተ ይእቲ ማውታ ወእምድኅረ ድኅነት ብዕለት በዜንወታ እመ ኮነ ወልደ ያሬድ መንታ። በለውማ። እመ ኮነ ወልደ ያሬድ መንታ። ታላቅ ተራራን ደብረ ታቦር ቢገረባብሰው ክርስቶስ ለደብረ ታቦር ሎደሩ። ታላቅ ተራራን ደብረ ታቦር ቢገረባብሰው ክርስቶስ ለደብረ ታቦር ሎደሩ፣ ታስችለታችን ነግ ነጋሪ የቆመበት ምድሩ፣ መልክዓም ዛፍ እስኪመነገል ከስሩ፣ ሲንደቀደቅም የያዕቆብ ድምፀ ሞተሩ፣ ተረበሸ ኤልያስ ሰፈሩ። በለውማ። ሲንደቀደቅም የያዕቆብ ድምፀ ሞተሩ፣ ተረበሸ ኤልያስ ሰፈሩ። ተምሽ፣ ተምሽ፣ ተምሽ ጎበዝ። ተምሽ ጠንቃቃ እረኛ፣ ተምሽ ጠንቃቃ እረኛ፣ ወደ ሰፊው ጓሮ ቤተ ያሬድ ቡፍ ቡፍ የሚልን ወደል አህያ የልብ ድንቁርና አታግባ። ተምሽ ጠንቃቃ እረኛ ወደ ቤተ ያሬድ፣ ተምሽ ጠንቃቃ እረኛ ወደ ሰፊው ጓሮ ቤተ ያሬድ ቡፍ ቡፍ የሚልን ወደል አህያ የልብ ድንቁርና አታግባ፣ ከጓሮ አስካል ጥሏልና ቅኔ ያሬድ ዱባ። በለውማ። ከጓሮ አስካል ጥሏልና፣ ከጓሮ ፍሬ አፍርቷልና ቅኔ ያሬድ ዱባ። ፍሬ ባፈራው ዱባም ለያሬድ ቅኔሁ፣ ሐረጉ የታየች ተስባ፣ ትቀመጥበታለች ከላዩ ከባ፣ የምትናደፍ ንብ ምስጢር አንገብግባ፣ ስላበበም ጥበብን አበባ። በለውማ። ስላበበ ጥበብን አበባ። ደብረ ታቦር፣ ደብረ ታቦር ኀበ ኀበ ይብሉ አሐተኔ አመ ደብረ ታቦር ጴጥሮስ ወሙሴ አኃወ ገቢር ኵርጓኔ። ደብረ ታቦር፣ ደብረ ታቦር ኀበ ኀበ ይብሉ አሐተኔ አመ ደብረ ታቦር ጴጥሮስ ወሙሴ አርድእተ ገቢር ኵርጓኔ ያወርዱ ወያንበለብሉ መለኮተ ቅኔ። ያወርዱ ወያንበለብሉ መለኮተ ቅኔ ወበመለኮት ለናዳብ ቅኔሁ ዘኢሀለወ ምጣኔ እንዘ ይትጋፍዑ አሐተኔ እመ መንፈስ ቅዱስ ኮኖሙ አስተፋጣኔ ይነብሩ በገቢር ትንታኔ። በለውማ አንተ። ይነብሩ በገቢር ትንታኔ፣ ይነብሩ በገቢር ትንታኔ። በኋለኛው ምጽአት ጥበበ ቅኔ፣ በኋለኛው ምጽአት ጥበበ ቅኔ ተናግረው እውነትን ምስጢር ይሰየፋሉ በጋራ። በኋለኛው ምጽአት ጥበበ ቅኔ ተናግረው ምስጢርን ጥበብ። በለው አንተ ስራ በለው። በኋለኛው ምጽአት ጥበበ ቅኔ፣ በኋለኛው ምጽአት ጥበበ ቅኔ ተናግረው እውነትን ምስጢር ይሰየፋሉ በጋራ በተሳለ ሰይፍ ቅኔ ዘራፊ በወድስ ወጉባኤ ቃና ኤልያስ ወዕዝራ። የልብ ድንቁርናም ኃጥእ ክፉ ነገርን ቀደም የሠራ በቅኔ ቤተ ያሬድ ፍርድ አንደበቱ ታስራ ይንቀጠቀጣል ሊወድቅ መልኩም እንደ ከሰል ጠቋቁራ፣ በቅኔ ቤተ ያሬድ ፍርድ አንደበቱ ታስራ። እስከ እግዚኦሙ ለድንግል፣ እስከ እግዚኦሙ ለድንግል ወሰላማዊት ወዮሴፍ አርድእተ ቤተ ያሬድ ኵላ። እስከ እግዚኦሙ ለድንግል ወሰላማዊት ወዮሴፍ አርድእተ ቤተ ያሬድ ኵላ እምሐራ ሄሮድስ ድንቃዌያት። በለውማ አንተ። እምሐራ ሄሮድስ ድንቃዌያት። እስከ እግዚኦሙ ለድንግል ወሰላማዊት ወዮሴፍ አኃወ ቤተ ያሬድ ኵላ እምሐራ ሄሮድስ ድንቃዌያት ኀብአቶሙ ወሰወረቶሙ ቅኔ ያሬድ ሰግላ። በለውማ አንተ። ኀብአቶሙ ወሰወረቶሙ ቅኔ ያሬድ ሰግላ ወኢያእምሮ ለዮን ቲማን እመ ለእግዝእትነ ታቀልላ እግዚአ ቤተ ያሬድ ያሬድ ዘኢተአንተላ ለኢያእምሮ ለዮን ቲማን ኀበ በርባሮስ ቈልቈላ። እግዚአ ቤተ ያሬድ ያሬድ ዘኢተአንተላ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። በለውማ። ሣዕረ ደብረ ታቦር፣ ሣዕረ ደብረ ታቦር የብሰ ወኢያሕመልመለ። ሣዕረ ደብረ ታቦር የብሰ ወኢያሕመልመለ ወሣዕረ ነቢያት ምልክዓም ዲበ ምድረ ዱዳሌም ተሰመዘ። ሣዕረ ደብረ ታቦር የብሰ ወኢያሕመልመለ ወሣዕረ ነቢያት ምልክዓም ዲበ ምድረ ዱዳሌም ተሰመዘ። ማእከለ ኅሩያን አክሊል እለ ሠርፆሙ ሐወዘ ተግሂዶ ደብረ ታቦር ሐረሳዊ። እሱ ነው እባክህ፣ እሱ ነው። ሣዕረ ደብረ ታቦር የብሰ ወኢያሕመልመለ ወሣዕረ ነቢያት መልክዓም ዲበ ምድረ ዱዳሌም ተሰመዘ ማእከለ ኅሩያን አክሊል እለ ሠርፆሙ ሐወዘ ተግሂዶ ደብረ ታቦር ሐረሳዊ ዲቤሆሙ እስመ አንጸፍጸፈ መለኮተ ሕምዘ ወአመ አንጸፍጸፈ ዲቤሆሙ ተሃገ ቴስብያ ኤልያስ እንበለ ይጐንዲ ተፈርዘዘ። በለውማ። ዮሐንስሂ እምንዝኀ ሕምዙ ዘሕምዘ ኪሩቤል ውሕዘ በዘባነ ዮሐንስ፣ ዮሐንስ ከመ ይጹር ተአዘዘ። ወበአእዳዊሁ ያዕቆብ አእናፊሁ አኀዘ፣ እስከ ልበ ያዕቆብ አድለቅለቀ መድኃኒተ ኪሩቤል እስመ ምዕዘ። በለውማ። መድኃኒተ ኪሩቤል እስመ ምዕዘ። አራሹ ገበሬ ቅኔን የሚንገለታታ፣ አራሹ ገበሬ ቅኔን የሚንገለታታ የከተማይቱ ሰዎች በፈጠራችሁ እንዳታቃልሉ። አራሹ ገበሬ ቅኔን የሚንገላታ፣ የከተማይቱ ሰዎች፣ በፈጠራችሁ እንዳታቃልሉ። በጥጋችሁ ቢያልፍም ድንገት እናንተ ባላገር አትበሉ። በጥጋችሁ ሲያልፍም ድንገት እናንተ ባላገር አትበሉ። በለውማ። አራሹ ገበሬ ቅኔን የሚንገላታ፣ የከተማይቱ ሰዎች በፈጠራችሁ እንዳታቃልሉ። በጥጋችሁ ሲያልፍም ድንገት እናንተ ገበሬ አትበሉ። አራሹ ገበሬ ቅኔ ያሬድ በትጋት ይመግባልና ዓለሙን በሙሉ። ቅኔ በትጋት ይመግባልና ዓለሙን በሙሉ። እንኳንስ ሰው የተቸገረ ይጠግባልና ወፉም ከሰፊው አውድማ በተረፈ እህሉ። በመኸር ወራትም ቅኔ ያሬድ፣ በመኸር ወራትም ምስጢረ ቅኔ የሚሯሯጥበት ሁሉ፣ የደረቁ እህሎችን ጉባኤ ቃና ወቃለ መወድስ አፍርተው ያሉ ያሰባስባል በደንብ እስኪደክም ድረስ አካሉ፣ በየሸንተረሩ እየተዳፋ እየወደቀም በየገደሉ። በየሸንተረሩ እየተዳፋ እየወደቀም በየገደሉ። ለቤተ ጉባኤ ድንግል እግዝእትክሙ አኀወ ጉባኤ ንግርዋ ወተማኅለልዋ ተማኅልሎ በበዕለቱ ኢይብጻሕ መልዕልቴክሙ ተሀጕሎ እስመ ኀበ እግዚእ ወልደ ያሬድ። ለቤተ ጉባኤ ድንግል እግዝእትክሙ አኀወ ጉባኤ ንግርዋ። በለውማ እሱ ነው። ለቤተ ጉባኤ ድንግል እግዝእትክሙ አኀወ ጉባኤ ንግርዋ ወተማኅለልዋ ተማኅልሎ በበዕለቱ ኢይብጻሕ መልዕልቴክሙ ተሀጕሎ። እስመ ኀበ እግዚእ ወልደ ያሬድ እግዝእትነ ማኅደረ ጉባኤ ታስተበቍዕ ኵሎ። ወእምዘ ሰአለቶ እግዝእትነ፣ ወእምዘ ሰአለቶ እግዝእትነ ማኅደረ ጉባኤ ቅዱስ ዘኢይፌጽሞ እስመ ኢሀሎ። ወአብዳንኬ መናፍቃን ኢታቅልልዋ አቅልሎ በይእቲ እስመ ኮነ ዘሀጕልነ ተሠርዎ። ወለእመ ሀሎ ዘክህደ ኢታስተበቍዕ ብሂሎ እሳተ ገሃነም ኢያእምሮ ያንበልብሎ ያንበልብሎ። ወመብረቀ ጽልመት ዘዴማስ እንዘ ይወድቅ ይቅትሎ። እሳተ ገሃነም ኢያእምሮ ያንበልብሎ ያንበልብሎ። ቤተ ቅዱስ ያሬድ እናት ታላቂቷ አያቴ። ቤተ ቅዱስ ያሬድ እናት ታላቂቷ አያቴ አልረሳሽም ለካ ዛሬም የአባቶችን ሥርዓት ቅኔ ፈጠራ። ቤተ ቅዱስ ያሬድ እናት ታላቂቷ አያቴ አልረሳሽም ለካ ዛሬም የአባቶችን ሥርዓት ቅኔ ፈጠራ። ወደ ደሳሳዋ ጎጆሽ ድንገት ዘልቄ ስገባ ሳልፈራ እሳር ከለበሰች ደሳሳ ጎጆ። ውሰድ ጀግና። መልሰው። ቤተ ቅዱስ ያሬድ እናት ታላቂቷ አያቴ፣ ቤተ ቅዱስ ያሬድ እናት ታላቂቷ አያቴ፣ አልረሳሽም ለካ ዛሬም የአባቶችን ሥርዓት ቅኔ ፈጠራ። ወደ ደሳሳዋ ጎጆሽ ድንገት ብገባ ዘልዬ ሳልፈራ እሳር ካለበሰቻት ደሳሳ ጎጆ እስካሁን አልጠፋችምና ቅኔ ያሬድ ዋምራ። በለውማ። እስካሁን አልጠፋችምና ቅኔ ያሬድ ዋምራ። የዋምራሽ ነገርም ከዚህ ይቅርና አለ ከቤትሽ አሁንም የሞብርሌ ቅኔ ዋሸራ። የዋምራሽ ነገርም ከዚህ ይቅርና እስካሁን ድረስ ከቤትሽ አለ አሁንም የሞብርሌ ቅኔ ዋሸራ። ይህም ይቅርና እንደ ቅድሙ አለ የዋድላው እንስራ የሚቀዳበት በየዕለቱ የገብሱ ጠላ ቅኔ ነገራ። ይገርመኛልም ድንገት፣ ይገርመኛልም በጣም ስለ ቤትሽ ነገር ሲወራ። በለው። ይገርመኛልም በጣም ስለ ቤትሽ ነገር ሲወራ የማይነቃነቅ ሳንቃ ነውና ቃለ መወድስ የቤትሽ ጣራ። የማይነቃነቅ ሳንቃ ነውና ቃለ መወድስ የቤትሽ ጣራ የተጠበበበት ቅዱስ ገና መሠረቱ ሲሠራ። የማይነቃነቅ ሳንቃ ነውና ቃለ መወድስ የቤትሽ ጣራ። ላስቀርብ መሰል ላስቀርብ መሰል እስከነካሳው ፈጠራ በቁጥር ካላረከኝማ ቅኔ ያሬድ ቢራ። በቁጥር ካላረከኝማ ቅኔ ያሬድ፣ ቅኔ ያሬድ ቢራ። ኦ አኀው እስከ መጻኢሁ ዓመት አምላክነ ኢይሌልየነ በእኩይ ሞት።